Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăm mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n đei 'bôh lơ tơdrong pơyơ̆r hmrah truh kơ 'bôh lik. Thoi lơ bơngai lu pơyơ̆r teh choh kơdih wă pơjing pơm hnam Kră Yang. Dôm lu bơngai nai pơyơ̆r đĭ mŭk tơmam kơ Kră Yang. Bơngai nai dơ̆ng kư̆m đei pơyơ̆r kơ lu tơdrong jang. Pơyơ̆r kơ lu tơdrong jang năm chă pơtho, dah lu tơdrong jang chă năm tơgŭm, tơgŭm lu bơngai dơnuh hin. Yua kơ liơ đei dôm lu bơngai đei jơhngơ̆m pơyơ̆r đĭ jơhngơ̆m, đĭ chăl arih, pơyơ̆r dôm mŭk tơmam mă lu sư đei kơ Kră Yang? Buăl hăm đei lah sơ̆ jet yua kơ đơ̆ng kiơ păng kư̆m hơpơi kơdih jing dôm lu bơngai pơyơ̆r đei Kră Yang gô bơnê ưh? Năr 'nâu, năr 10 khei 4 sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jonathan Macnab hăm kơ̆l 'bai Kră Yang trŏ kơ hăm tôm tơdrong gĭt kăl hloh. Lu bơ̆n ngăl đei tơchĕng khan lăp đei dôm tơdrong tih hloh 'mơ̆i đĕch gô đei roi ư-ang păng 'blŏk răk ling lang. Mă lei nơ̆r pơkăm đơ̆ng Kră Yang Yêsu lăm Mathêu chăl 26 trong 13 đei tơ'bôh tơdrong tơplơ̆ dơ̆ng. Inh khan kơ iĕm tơpă, jăp jang kơ teh đak, lu bơngai pơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, lu sư gô roi tơdrong duch noh pơm kơ Inh, wă kơ đe ư-ang kơ tơdrong sư pơm. Thoi noh, tơdrong kiơ pơm kơ tơdrong jang iĕ đơ̆ng bơngai drŏ kăn 'nâu jing tih hloh truh kơ Kră Yang, wă kơ đĭ đăng teh đak păng đĭ đăng jơhnơr đei 'blŏk răk? Yua kơ tơdrong bơ̆ jang noh tơ'bôh minh tơdrong 'mêm mơnat, ưh kơ wă đei yua kơ kơdih, minh jơhngơ̆m 'măn đĭ kơ 'Bok Krist. Mathêu chăl 26, trong 6 truh trong 9, đei ră roi kơ lu bơ̆n hơmon thoi âu: Yêsu oei tơ hnam Simôn, bơngai mă đêl jĭ chin tơ pơlei Bêthani, kơplah lu sư oei sŏng sa đei minh 'nu drŏ kăn chĕp minh pôm gŏl đak pơgang 'bâu phu đe gĭt tơpă. Gŏl noh đe pơm păng tơmo. Na duch noh tuh tơ kơ̆l Yêsu. Lu bơngai pơhrăm păng Yêsu mơnah 'bôh duch noh pơm thoi noh, na lu sư hil kơ duch noh na khan: Lơ liơ duch noh pơhuach kư̆ kă ưh kơ 'mêm kơ đak pơgang sư? Pơgang 'bâu phu noh kăp jên dêh. Liơ liơ sư ưh kơ wă tĕch chă jên asong kơ lu bơngai dơnuh hin? Thoi noh bơih, bơngai drŏ kăn mă Kră Yang Yêsu tơ'blŏk noh lăp pơm minh tơdrong hmă đĕch. Tuh pơgang 'bâu phu tơ kơ̆l Sư. Yua kơ liơ tơdrong pơm tơ'bôh noh lăng nhen hmă noh tă kơ đei gĭt kăl thoi noh? Adrol hloh, pơgang 'nâu kăp jên dêh. Noh phŏ kư̆m đĭ mŭk tơmam đơ̆ng duch noh. Minh tơmam gĭt kăl mă bơngai nai ngăl bơwei kơ dôm jơ gĭt kăl tơpă. Mă lei sư ưh kơ đei hmach mă tuh kơ Kră Yang Yêsu. Păng Sơ̆p hla bơar Yôhan chăl 12 trong 1 truh trong 8 đei tơbăt bơngai drŏ kăn 'nâu yă Mari. Sư đei yua pơgang 'bâu phu wă sŭt jơ̆ng Kră Yang hăm sŏk sư kơdih. Lăm tơdrong juăt hơtai ei, jơ̆ng noh minh chăl 'mê̆ dêh. Păng lăp lu bơngai đĭch đam đĕch jang tơdrong jang sŭt jơ̆ng. Mă lei minh 'nu bơngai drŏ kăn rơngei thoi Mari đei drap pơm tơdrong noh hăm kơdih pơgang 'bâu phu gĭt kăl hloh mă sư đei. Tơdrong noh tơ'bôh đon lui tih đơ̆ng sư tơ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu. Sư lui ngeh khan Kră Yang bơih Kră Yang kơ tơdrong arih sư, păng sư bơih đĭch đam kơ Kră Yang. Gĭt kăl hloh đĭ đăng, tơdrong sư pơm noh tơ'bôh tơdrong 'mêm mơnat. Hăm Mari, Kră Yang Yêsu gĭt kăl truh kơ sư gô iŏk hloi tơdrong 'lơ̆ng rŏ hloh, kăp jên hloh mă kơdih đei wă pơhuach kơ Kră Yang mă ưh kơ đei hmach. Păng Kră Yang Yêsu gĭt kơ tơdrong noh, yua kơ 'nao blŭng a đei bơngai lăng Sư bơih tơdrong gĭt kăl hloh kơ đĭ đăng. Lei na, 'Bok Kei-Dei hơpơi wă tơdrong kiơ đơ̆ng lu bơ̆n? Sư wă kơ lu bơ̆n 'mêm kơ Sư đĭ jơhngơ̆m, đĭ bơhngol, đĭ tơdrong hơgei, păng đĭ jơhngơ̆m pran, 'mêm kơ Sư hloh kơ đĭ đăng tôm tơdrong. Sơngon tơpă, mă lei inh đei pơdrơ̆ng khan hăm kon bơngai bơ̆n thoi noh. Hơbŏ inh kư̆m gô pơm tơ'bôh thoi lu bơngai pơhrăm. Inh 'mêm kơ Kră Yang Yêsu, mă lei hơbŏ inh gô chă trong pha wă pơư kơ Sư na ưh kơ pơhuach thoi noh. Gŏl pơgang 'nâu kăp jên truh tơ 300 năr apah bơ̆ jang. Athei tơchĕng lăng gơsô̆ jên 'noh đei gơh tơgŭm yua kơ lơ bơngai dơnuh hin. Mă lei Yang Yêsu đei pơma khan kơ lu sư: Lu bơngai dơnuh hin, sư oei păng iĕm ling lang, gah Inh ưh kơ oei păng iĕm ling lang ôh. Mathêu chăl 26 trong 11. Tơdrong 'noh bơih lu bơ̆n oei tơ'bôh tơdrong ưh kơ gĭt kăl kơ 'Bok Kei-Dei. Hơbŏ lu bơ̆n hiơt bơih khan Sư bơih Tơ'ngla tih hloh, Tơ'ngla đei pơjing plĕnh teh, Tơ'ngla pơjing đĭ đăng linh jang 'lơ̆ng, wă kơ hơri ư-ang ling lang kơ Sư. Tơdrong Tơ'bôh chăl 4 trong 8. Sư bơih trŏ kơ iŏk tôm tơdrong pơjom, păng Sư trŏ kơ iŏk tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ hloh đơ̆ng lu bơ̆n. Tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ lu bơ̆n 'bĕnh blai rơkah rơkai. Êphêsô chăl 1 trong 8, chăl 2 trong 7. Thoi noh, yua kơ liơ tơdrong 'mêm đơ̆ng lu bơ̆n 'măn ăn kơ Sư ưh kơ thoi noh? Lăm lơ sơnăm, inh ưh kơ hlôh tơpă gah tơdrong 'nâu lăm tơdrong đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Inh đei tơchĕng khan, hơbŏ Kră Yang gô ưh kơ ăn pŭn hiôk lơ dêh gah jên tơmam kơ inh. Yua kơ inh đei tôm mah gah sŏng sa, băn ao hrŭk. Inh tơchĕng truh kơ dôm lu 'nhŏng oh jơ̆p kơ teh đak oei pơmat tat rim năr gah tơdrong arih. Păng inh 'bôh khan ưh kơ đei yua kơ đơ̆ng kiơ wă kơ Kră Yang ăn kơ inh rơkah rơkai. Mă lei na Sư tơgŭm inh hlôh khan tơdrong 'măn ăn đơ̆ng Sư bơih ưh kơ hơgăt. Sư gơh tuh 'bĕnh pŭn hiôk kơ inh, mă ưh kơ kăl kơ iŏk tŏ sĕt đơ̆ng bơngai nai. Mă lei đơ̆ng gah lu bơ̆n, tơdrong pơyơ̆r dôm tơdrong kiơ bơ̆n đei tă kơ minh tơdrong pŭ iŏk, păng noh bơih tơdrong 'lơ̆ng. Kơplah wă achăng hloi tơdrong gĭt kăl đơ̆ng kơdih, lu bơ̆n oei tơ'bôh hăm Kră Yang khan Sư bơih gĭt kăl hloh kơ đĭ đăng. Păng bơnê kơ Kră Yang, trŏ tơpă kơ tơdrong lu bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng Sư gô tih hloh tơpă hăm đĭ đăng tôm tơdrong lu bơ̆n đei chu iŏk. Yua kơ Sư bơih Tơ'ngla 'măn ăn rơkah rơkai, Tơ'ngla 'lơ̆ng tơpăt ling lang hloi. Thoi 'bok Pôl đei ră roi lăm Philip chăl 3 trong 8: Mă tơdrong kiơ đe khan yua, inh lăng ưh pă yua bơih, yua kơ dôm tơdrong inh sơđơ̆ng kơ Yŏng inh Yêsu Krist kăl hloh kơ đĭ đăng tơdrong noh. Tuch luch, sư băt kơ ưh kơ đei tơdrong kiơ lăm chăl arih 'nâu gĭt kăl kơ thoi 'Bok Krist. Thoi noh hăm lu bơ̆n thoi yơ? Tơdrong kiơ hăm lu bơ̆n noh tih hloh wă achăng kăp jên dêh wă pơhuach kơ Kră Yang? Hơpơi kơ 'Bok Kei-Dei lăng lăng jơhngơ̆m bơ̆n, sŭt rơgoh tôm tơdrong kơnê̆, păng tuh 'bĕnh kơ lu bơ̆n hăm tơdrong 'mêm mơnat rơkah rơkai đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Wă kơ lu bơ̆n gơh 'mêm kơ Sư tôm tơdrong, ưh kơ đei pơwei kơ kơdih tơdrong kiơ. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm kơ kon. Kră Yang ơi, kon rơhing đei 'mêm mơnat kơ Ih hăm đĭ jơhngơ̆m, păng pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong kiơ gĭt kăl hloh. Apinh Ih bơtho kon băt pơyơ̆r kơ Ih kiơ̆ kơ ưh kơ wă đei yua kơdih, ưh kơ đei tơchĕng giĕng, păng 'mêm kơ Ih truh kơ ưh pă đei pơwei tơdrong kiơ. Yua kơ Ih trŏ hăm đĭ đăng tôm tơdrong gĭt kăl hloh mă kon đei. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Buăl hăm 'blŏk nơ̆r 'bai hri đơ̆ng 'bai sơ̆p hla bơar hri Yua kơ ih bơih Inh lôch ưh? Yua kơ ih bơih na Inh mă lôch, kiơ ih wă ăn kơ Inh? Kră Yang Yêsu hăm trŏ kơ gĭt kăl hloh lăm jơhngơ̆m buăl ưh? Dah oei đei tơdrong kiơ nai mă buăl oei wă adrin pơwei iŏk? Tơdrong jang, tơdrong hơpơi wă, dah mŭk tơmam? Tơdrong kiơ mă buăl têm mă wă achăng yua kơ Sư? Rŏ lăng lu bơ̆n lăp pơyơ̆r kơ Kră Yang dôm tơdrong kiơ rơkah rơkai, păng ưh kơ wă pơhuach yua kơ Sư. Lăm dôm năr lăng tơ tơdrong 'blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong lôch tang đơ̆ng Kră Yang Yêsu yua kơ lu bơ̆n, hơpơi kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n năm tơ Kră Yang lăm tơdrong thĕng hrĕh, tơchĕng pơwao. 'Bok dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu đei pŭ iŏk đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Thoi noh, inh păng buăl gô chu pŭ iŏk tơdrong kiơ kơ Sư năr 'nâu hloi? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.